Levovi we, therietho nu kethezie pete se Ukepenuopfü tsüshüya we. Siro nko chithie KVBKK sales se balie mota zo shierei, nieko u KVBKK khriethor zo di mha kevi, kikru puo nu khuri no ma khakeshü pete la, nieu pete pezie we. Ukepenuopfü bu ja phipie nie tsü la shü kelieu shüliecie. Kepesikecü puo liro, nko voketa 29th August nie CM welcoming program puo chüta zie derei official promotion chülie moketa la nu nko program-u tsie ketso hold nu ba. Derei tsie nieu kitsa di nu welcoming note ko puo vor ba süla u nei se ba, derei kengumezhie di pfhe zashücie. Puotei puotou vorlieta ro, süze nu süko petashütuo di le ba ho. Siro tsie nko series puo meziu kevor kezhü kemhie sünu leta zo. Tsiezhü topic-u liro, thenu rüsuoyakecü, heart idol, morei u melou nu mhirhi rüsuoko. Thie nko Bible reference liro Mark chapter 1 verse 15 nunu, mu hau nu Jisu pukecü, puotei sü tso bate, Ukepenuopfü kedi vor bate, thenu kedilie mu dieliekevi peleliecie, isi. Nko dieliekevi kedipuo ga, nko sü kepu se vor bate. Thenu kedikecü, hau kedipuo shi, hau, Kethozhavie voketa series nu pu pevi seshüwate. Tsiezhü liro nko kepele kedipuo ga, thenu rüsuoyakecü morei u melou nu mhirhi rüsuoko kedipuo ga, morei kepele mu mhirhi rüsuo hanie kikemhie di kepero ba ga, hau keputuo we. Mhanu mia puoe n ki, no n kepele morei n Khrista kelhou memia sa ketuo la, kedipuo chü sa morosuo ba ga idi ketsowa liro, no kedipuo le ga? Mia kraue Ruopfü kelhou zhorüli nu vi kehie sakecü puya. A Bible phrü sa morosuo ba le, a kecha nu memia sa morosuo ba le, a mia khrie sa morosuo ba le, i baya. Mhatho nu vi kehie sa morosuo ba le, idi baya. Johan 6:28 nu 29 nu ngu lakelie, themiakoe Jisu ketso di sie, Ukepenuopfü mhatho morei puo medo morei puo nei pfhüketuo la kedipuo chü morosuo ba ga idi ketso. Jisue uko die kela di sie, Ukepenuopfü mhatho-u sü nie bu puoe ketsekeshüu pelekelieu zo, isi. Themia ha u kelhou pete mhakra, mhapfü, kishükinyi pfü mu kengu tuo di kijü ze kekho lataya. Sükemhie Khristamia kekra thie Ukepenuopfü nei pfhüketuo la mhatho chü chütuo di pelekecü mhatho chü petsataya. Jisue pukeshü, thenu kedilie mu puo ketsekeshüu pelelie, süe puo dieliekeviu we. Thie Ruopfü zhorüli mhathoko chükecü la suo isi mo we. Derei mhatho kechü ki pelekelieu zhakuo, siro kedipuo peletuo ga? Ukepenuopfü u kejo kemuko, u kephoumako vawate kecüu pelekelieu zo. Derei hau nu we mhapuo chü tsolie motataya. David puo puya, the sin beneath the sin isi. Kephouma khro kephoumau isi. Themia kekra, u kephouma khro kephoumau pie Ukepenuopfü ki u kejo chalie mo di, puo mho kephoumau pie Ukepenuopfü ki u kejo chakecü puotei kra setaya. Sita we liro, thenu kedi tsilie motaya. Sita we liro, pele tsi tsolie motaya. Mu hau geinu u kepele pie pecüwaya we. Kephouma khro kephoumau kedipuo ga? Kephouma khro kephouma we, thenu rüsuo, morei heart idol, morei u melou mhierei rüsuo, thakie puo puo mho nu keba kephoumau, the surface sin, a medataya, sü puo mho keba kephoumau te. Mu süu khro kephouma kebau liro, a meda bata we liro, ae a therhu pezhüwa khrie bate. My respect, my dignity. Therhu, respect, dignity haue a melou nu mhierei rüsuou te we. Thakie kekrei puo liro, a single bakecü mithi morei menga bata we liro, relationship-e a idol te. Thakie kekrei puo, ae kishükinyi ba sekecü mengu bata we liro, ae security-u se a idol chü bate. Thakie kekrei puo, a mha pete a kelemhie chüketuo a mengu baya we liro, ae control, power hau pie a idol chü bate. Siwe liro, a meda keba morei a mha mehou keba, a mha kekha keba hako pie Ukepenuopfü ki a kejo cha morosuotuo me? Süu ki rei kezhau sü, a mu noe u melou nu mhierei rüsuo, the idol kebau pie Ukepenuopfü ki u kejo chakelieu viko. The Ten Commandment nu, Ukepenuopfü thejo kerü pie Mosa tsükeshü nu, keritho mu kenieu nu ngukelie, terhuo kekrei rüsuo morei terhuo mhierei chülho isi. Derei themia ha, kephoumamia phre süla u melou nu, thenu nu, mhierei rüsuo chü bataya. Nko mia pete u problem krei phre. Mu mia pete süko geinu vi shürho phre la nyü baya. Mu vilieketuo chau sü, u tei khapie Ukepenuopfü tsü di, kecha chü di, le medo shü di, u kephouma khro kephouma kebau, the heart idol-u, u melou mhierei rüsuou silie, sidi süu pie Ukepenuopfü ki u kejo chalie, mu Ukepenuopfü u kejo va pie u tsüwate kecü pelekelieu hau nunu rübei vi laliekevi zo. Thenu kedikecü hau nunu vorya, kepeleu hau nunu ngulieya, mu hau we dieliekeviu we. Amen.